Yangkam mai ko, kagang ai sa hada tung ko, i kapasung ni sa i kuta hada so. Nang lak ko si au na to, i Chin Phung mashuk ka to si ngai, khai yok ta pa. Kagang man long ni pai, kagang ka man ni su ngai. Chin ni hi pak dong i pu pai dang ko. Yang nong ni nong pu pai dang ko. Hi pak pai tai ni. Sang to, Chin Phung khai ye ni. Hana ka hang kung ching a yu ku do lo ung yang a yu ba. Nga na ka bu pa ngai, nga ni ka bu pa ngai. U ma kun gai dai han ang, lai ti nya la, dam ti nya la, se ha bi. Kun gai dai han a, ma ba ye si gai han se lo mi han kung, ung yang dai do, se ching sua yu ku ya. Ang kung lai dai han ka mo ma si ga, han kung do dai han ka lo ung yang dai de ba, hana ka. Chin de ngai ku pa ung dai han. Chin ni, Chin Phung ka long i ka long i phak chi pa, hana ka long i ka long man long ni pa. Hi pak ni jo, ka long i chi ni pa ni ko, me ya ka long ai ka chi ma Chin chi ni. Ka man yo wan no, sa long i mong sa ngai dai, si jong hi pak long pan ngai Chin ka han dai. Hi ni gam mai Chin ni dai ko kap chan lai dai ya ko, ka long ka man ni chi ni ba ha dai. Kap chan dai si en ni si long mo. Chin Phung de ngai thai han. Nagai hana ka nok ni thai ko ni pak ko so. Chin Phung i tu than i han to su ba chan de han tu ba na ko se. Alai kap chan han ai sing ngai si yong ni ba. Alai chin ai Yongnyah Hongnyula. Pai tai ko kam pung ko ha chan ni ma ha pa jam ke non meeting thai ko ma. Ha si tu i duration ka tam han sing ngai si. Chin ai ik pa le u nyai haba sa chan koi. Nok nyu huk sing ngai si te kan dengan haba lang kama asing nyai ba si ku di se i ka jo. Haba ne le ok i tu ko. Ha chan ni ma ha pa jam pung ko haba ya ha yo ma yong nyai nang se ta mai tu ko. Haba nyang ko. Chin ni ma nok a ta mi ya ta si ko ya ang lo i kap chan si lang ko nang ko le ya ok i se he ta ko. Sia to le dai haba kap chan. Chin ni a dai. Ya ang sing ngai si se, ngai yong ngai ni ba hana to. Sa ang haba chin nai lang kham. Apa, apa sing ngai si. Chin Phung to wai pa ye nu ba, Phomla Hoichem president sa ang. Nung hai dai haba. Langkham sakong nyu apa de se. Haba ngut jam mi so, haba nyang ba jemai, ik ba ye, punya yo, thai kita. Ka hok nyu ka sakong nyu ni si, langkham ni si, hangko nyu ni nyo ni ha. Haba kai India mai sakong nyu ka best gai ka, langkham se, Nagaland mai best in, haba ka best gai ka tai ka so si. Chin, Yongnyah Hongnyula ni so, haba langkham constitution release gai si gai si so, long i Nyakai ka nai le ka Phomla Hoichem president se, i ka ngai ka si ba, ngai AIU Phom president Phomla Hoichem Phom mai. Haba langkham phang ka Yongnyah Hongnyula. Ta ka si ba ka, chong ka de se, chiba cha ha la ha ta lang ka man ka ngai, haba langkham sang release gai ba. Chin hi pak long i, lo tai hang hang ko, kam mai i jo halai. Sakong nyu ka bu Chin Phung i, Chin pau pai ba nang lak ba gai, han ya ai, haba sakong nyu i ang sa gai si ngai i ka jo, ang hong ba i nang lak ba i mbai, haba langkham sakong nyu, haba pai i sa. Yongnyah Hongnyula. Haba kai langkham sa juk. Kham Phung Yongnyah Hongnyula. Tipi lung phang ka mukung. Chin Phung ja. Chin Phung ja. Yongnyah Hongnyula company, Pungchang Nyam, Member Secretary. Wi Mopan, President Yongnyah Hongnyula, sa ya ba ka ya. Haba langkam sa hungnyu ke nyang ai ba, haba hipak long i ke haba sa nyang ai sum beseng ke. Yongnyah Hongnyula ke i haba i ai ke i ai sa dai bin ai sa ke, mai mong jam ai sa haba sa hungnyu nyang ai ba, haba sa hungnyu phang ke, Yongnyah Hongnyula, matau sungai nyuhan nyujau haba sa hungnyu phang ke. Nang lak ke pau meuhan hade nyuhan hanang ke, haba sa hungnyu lung pe, haba ngai pe, haba la, lai dap, jin ai company, jin Yongnyah Hongnyula ang sing gai si, moi lai, yang nyu wi yo, hipak wi yo, mo wi yo, moi lai, se jin Yongnyah Hongnyula ke, haba jumai semong i, haba lai ngai pe, suai ni ba, hanang ke jumai semong sing gai si, nang lak bai tui lai, hu bai sel han, jin i mu bin i sel su ok han, ka jo yang yu, mai si wan sel gai si, te pi jeng ke lam wan sel gai si, jumai ot semong sa sel. Deng ai nang lak bai gai, ma tong sel gai yang ai wan yu jo, jumai semong sa sing gai si. Jin bai hu bai sel sa ma sel, haba langkam, sa kong ni ma jam i ni ba, haba ma jam i ko, haba langkam, unit bau hai sia, puk sam yang hai ke, General Secretary lak ke jong ka han, hana ke ti ma ko, hada tong den, mok jung kui ma mon se, ka mai haba langkam, lo boi unit de puk han sing gai si, haba ya ya na, jin bau ma lo sing ai ya nang yang jong haba sa hungnyu kham huk ke, nyu han sing gai si, ang kong ni yang sing ke haba ne bi de ki ya ai de de se, haba yo kum pe ta ni ba. Haba mejam i so, long i ung yang si, long i mong na mai de i ba. Ang hung, haba yong yang jing su ba yu ba i ka ke, gam i ong sung su jing woi si, jing yu jing ha ke, yang tai ba ke, tai lu yo ba le yang tai ba. Ngai, min i ong i tai ang hung ai man ha te yu sung i ta long i ung yang ai tai ba. Ha ang hung ba ha lai ku mai si ni ba bang kai long i nga tai ja lai. Jing yang ong ba ai, tai ba kum sam ong ba ai, ang hung hung mai. Long i nga tai ja lai ya ba long i mong ong ai tai ni bai. Haba ma jam i. Yongnyah Hongnyula nang lak tui. Na to i ang hung ai pa pu pa shak pa nang i bai. Bai ta ka ni ko ang hung i pu bai shak pu hung bai. Haba Yongnyah jing su mu hi mang sak ka ni bai. Yongnyah nang lak tui kap ka ni o ang hung u mai kap ni bai. Mong sang jing su to pa tang jing ko kung ka to ba ang hung mong sang ai ni bai. Siya yo, ang hung mi sip, ma tong sung ai nung u ai ya. Nung u mi sung ka bu Yongnyah i ka ke ang hung yong ai. Yongnyah Hongnyula, Yongnyah nang lak, mu pi mu pi ke, nying bu mang ba na ke long ba pi ke. Gam i ong sung, gam i su sung wai si Yongnyah nang lak ya na yu ba te ke. Ang hung i, ang hung ai mut pi, ang hung i nga gom an ai ha mi puk ba, na ni e, hanang ke. Ang hung u ba sung ka bu. Yik ha sai, nyu ba te ba ye, Yongnyah nang lak, Yongnyah Hongnyula sing gai si. Mui hi man, yik ai buk si, sai sa ang kum ba ye ba. Ang hung sing ba sing, ba i u ai nung sang ka ang hung yong ai buk si. Amen. Kapchan kei ni chang kei ni ko kai, shak sho i han, Chairman PS Achung, President Yongnyah Hongnyula, lo neng shan, ni pe bak han ni ba. Yongnyah Hongnyula President, ato, sang ma ba tu to, ko, ai, sun sam tu nyu. Ato, haba sun su ba i ba ya ba i ko tu ba i ko, yes, na ba ya ba sa, sa bok ka tui. Ta tai gai tu gai ta tam ku ki. Yongnyah hungnyu jung su ka. Ki tu te u sa ya. Ni ha ka. Ni su ka. A ko ko man ni. Yong su ya. Ong tau ko ko na ya ni. Mong mai ni. Siya. Jingmai Doctor Jingmai, penyuri jingko, sa mai ko koi bai ka. Hanang ko, yanang ko, lumi lai tanang ko. Mong ho mai ko si tenyu. Yongnyah hungnyu Jingmai bai ko. Kong thai siya ko hi. Mui mang ta bai lai yang yo, se, jong ko te. Ngai ka pa ngai ta ngai ngai ka ngai ne o. Me na ko. Ngai sum sum ko. Ka ko ngai bili ka ko ngai. 18 ba ne duk se ne ke. Hanang ko ngai 18 ba ne na. Me na ko ba Yongnyah hungnyu jung su ko. Ha kai tai se ba yang ku je. Ki pa ko yo tam ko jong kai. Haba nyu ka to yo tam ka jong ka. Me na ka. Yongnyah hungnyu jung su nyu ha ka e. Bang ha ya han sa e su ka. Yongnyah Hongnyu su ka ya lai lai ko. Ku ba yong ka do de di lai. Ku ba yong de di lai si ni pong pi yo. Sa mai ku ta pong. Ha na ku ki sa e. Bang ni pong ba yong ko de sa ha. Mai ta ni ba. Haba ri jam ko. Hei sa ha ri ni o ni am sa de si ni ko. Ko wi haba ni ni ke da mai ha. Chong pong pu ya pu tu pong ai. Chong ngan pui sa so e ke toi mai ko pai nan ko sa e ke toi. Ko wi ai tai ku ko. Chin ai Yongnyah Hongnyu chung chu nang lak tu. Chin ai yu ha ke mat ko. Mai ko, mai ko. E ti ke. Ha ti ke ko yu. Ni mi ha ti ke ko. Sa ku yu mong tong yong su ke sa ti yang. Yu chung lung mo pu theu. U ba yong. Ka wang e tan chong kan lo na bong hui. Yang yu su su suai. Pu tan ha kan min chi o sai. Ba bai mat ko. Ka ta wai yu ko. Union President ho yong kai. Chung chung ka yong Union President ho yong kai. Chin ai chung chung ka. Sa phan ni. Sa phan chang. Ka ngong ka. Shin ni. Conference ai ko ho mai. Yongnyah chung chung ka. Chai lai ya ya ka. Yong yu su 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 ai chung chi o sai. Chin ka wi ko phan. Halai chin ai. Mother Church ka yu ko. Nya hi na, nyam na, hai kai. Penyuri amen. Hai, mo ri man ki lai ko a. Chung chung ku pai ko, ku nu chung ko yong kai. Chin ai Yongnyah Hongnyu chung chung ko. Aku mai ka ha ki je je u sa ni ba. Aku mai ka ha ko ni ba. Ha tuang ka la yang su su si. Ka la ngai tu tu se. Tu pu mi ma pu kai. Chi ni pu chi ma hai pa pu ta si. Je pa ka mai pu ha. Ka te yang ni na ki yang lai. Yang lu su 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 ai. Tu si o. Amen ya. Ka je pa pu cha. Haleluya. Haleluya. Yang yu sa ka ngong Upa. Ba, ngai pa ka ngong yu yu kai. Ha ngai Yongnyah chung shu ko. Wow, bang Upa. Ko yu yu am. Upa pa am. Pa ru ni kai ngai pa theu. A ko jong pa pa ngai pa theu. Haleluya. Yang yu ko pa wai shi ma shai. Yam le ko shang ko wai Jisu Krista le man ko pok nye. Amen. Haleluya. Kami ko ko mante. Kapsa na mi kong la kai kan ko kai ha, sa ko kam lo, ya chi ni ni han si mai si kong ku su kwa. Ku nye ni na ya ku ka ka mi ni ya ku ni ma han. Kam tu su ai ku pa u sing sang ku. Yongnyah Hongnyula President ni mo the members te, unit ko ko ku President ni mo the members mai ku te. Oying kuh molo shong hai pa lei pa yikha te, pastors te, halo shong, jingsu nang lak mai te. Shong pa Yongnyah Hongnyula Pangthai kapchan ka, ngalei yang ni wo gan yak yang shi kuh ka e te, kapchan nang ki te ka, long ni mong ong kuh ngan dang ku ni pa. Yikha te ka gan yak yang shi ka, shu ni te ka mong ong ma. Hamai jingsu kuh shu ni te, phan pak phan nap, angam Yongnyah Hongnyu jing ka chu ki. Ang hung mai pa chu i e na kam o. Pam pa shu ni te. Lo ko jingsu tø da yai, ni ha yang ni malei ni, malei chu han shang, pu ang kun shing mei dai ngai. Nangai ni bu jingsu, ngam pang lung, yum ni dap lung, shimi ai muk shu ka le yak i, dai ai, Yongnyah Hongnyu jing ka, shu ni gai da, jingsu pe kon long han nang ka, nyam pa kan pa e shing ka, jingsu lung long pa tø, kam ni ha shi pa i, ang hung man ni i he, o pang pa hamai shu ni te. Hongnyu chu ni long ni mong ong shi lei ba. Yong yak jingsu shing gai shi ko bai shek, ha da mo hi man i. Ha da lo ko shing ang tu kong da. Ha ba jingsu shing gai shi, kan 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 da. Ang kong yim jing jang dai ba da. Ang kong nong chong, pa i wong, mei i shong, tu kong da. Ang kong ai mo hi man chong i ni ke. Yong i chi i pa i pa moi, sham yong i pa i pa moi, ung shong yong i pa i pa moi, ha tü ai mo hi yang i, amai hu pa ha pa shing, ko bai shi ni ke. Di ka tü ka gan ya. Shini, nubi gang yun ba gai thai ba, o Yongnyah Hongnyula ba tü ga, gan ya tam ni han pa na. Thong na lu ya i ba long shi ma. O la ba ga, nun shai gang dung la ba ga. O la ba ga, pang ni mong mong la ba ga. O la ba ga, jing ni shung shen la ba ga. O la ba ga, jing ni shang len la ba ga. O la ba ga, muni la shong la ba ga. O ying kuh mo lo shong. Jing, mai ni la ba la ba tü. Yong ying lo lo, be lam lo lo. Cham ni mong cham tü, jing shu nok ni ling han nang gai. Pang ni pang a tü, be ni be ha sho tü, na tha mo i, tan sham han ai nu bai. Shang ba dan ka, gai ba gang lang bai ba kumai, chung mai gang ma, chung shu tok lam pu ka mai sha lam pu. Shini chen ni ha ta lai gang lang. Pu ni phan lang gang tuk lang ka ru ba gai. Ha ba Yongnyah Hongnyu chung ko nai, lo pu ngam chung shu tu kong da. Kung mong gang pang lai ba ni ka tu. Haba jingsu shanga, todai hangko i ai. Lo pu pa ha haba tok nyang nang chi han, mong nang ko da, jing ka bai shung ka, long ni mong ong shi dai bai. Haba jingsu yong yung ni ba ba, Nyalong nang i shini ai tü. Lo pu put ba pai ba, put long shang ni shung. Pang pang lam yim ni tu kong tü. Lo pu ka chu ba tu hi mui ma. Kung mong pang pang ai, chung ban ka nu ye. Ya nai lo dai ba la ba tü. Shini lo pu lai. Ka shu shimong hangko i tu kong tü, lai e shini ba, Yongnyah Hongnyula Pangthai ka, um ok long kong ba gai, long ba hai ba e shing ka, ang ba ka hai au shai man ni nyai. O bang ba nya long na e di ka tü, ui, shini ba Pangthai ka um tü, amai Jisu o tap yamai, yan dai ba, lo pu lai shimong shanga, kai nai kumai sho, nyok ai Pangthai ka na um nang o. Amai shimong hangko wi kai ing, chinai ni bu Jisu, shesha lai kai han, chin ham shang ka long ka, ko bai shak shi ma. Chini ba Pangthai kumai, chinai nok nu phung ngai shai, chini ka ang ka man ni sha. Ka mai chong ba shai ba, shai phung ba shai li gan, kuk kong, to ba lai o dak ka, ko han nong lam tu sha. Hada nong ni to hong ba wi ya ba, ni ha kuk kong gai sha. Shini pa tan sham ka, chu pa kai, to pa lai o ta, pa ha ha pa tu ngai lai o pa, niu kong kai sha. Niu ha mai pa o ta pa wi ga ni ke. Munan o pa, tu khu tu bang pa, sha tung e pa, niu ha khu kai pa i, chu shu nok niu pung nge shai kung lam sha. Shini pa kang dik te ni, chunai shimong ka, nu hong ha an, ka nu hong ha, nu hong gai sha shai, shini thai pa, Yongnyah Hongnyula ka thu ka, haba kan ya ku mai thung ni ba. Mui kai Pangthai ka, yong nu ku bang na di na ma tai ni, thai o khan ka ka ni shi de, ba lai tu shi ma shai, ko bai hong dan sha ma. Amen. Kapchon pei ki nga ki nung bu kai, ku shu lo pang Yongnyah Hongnyula bui ma. Shunai, haba mang kai. Sha i kan ni ba nang ke, ke i nyak ki u ba ke sha ang che mo ke, sha i kan nang ke che ba u shi. Thai mai ku e shi che mo i. Ka lo me sha ka nang che ne tha ma ha be ke, che yang ku shi lo ka nang han kan che ni, kap cha le ke ni ba nang ke. Pe tai pe ke chin tha mai ne chin ngai shi. Ana ka pe inya pe yu pe kai sha pe ni ba ka. Ka ngai sha, e ka shi ngai shi, sha chin ngai speaker ba ni ba ka ni ba. Ka tu man shi ba. Ka e ba mai. Ka tu yu e o ka shi sha. Last session. Chin ko thei a ko, tong ka ko ni shu yong chin ba. Ngalei yang yu, i ka na, am ku ya ba shong ko pang thai ka na ka chi, sha e yang he ba. Topic shu ko dang ka long mo long shi, yong chin ba. Alei, Kunyai tho mi i pake, kunyai o i pake, chin ni hi kha chin o chin ni pa ang ko ni. Long i pha sha shi te e, i kha tho o mang che. Very inclusive. Che, kap chang ko na lai jo sha i ya kap dan ko. Apa long i ngai, ngai na shang ko. Ang ko ni shu te ngai pa. With such a grateful heart, ngai pa accept ngai ni pa. So, alai, ni ba ko ka, ngai na ha me, ang pa chi bang ko ang ko ka, sa bang ta ni ka, so, Yongnyah, ki ka na ko ma unit, chin ni ang ko yo, ang ko ma special salam ha ta ni ba. Ngai, ngalei topic ka health, the real family wealth, shu e ni ba, haba ya, health haba topic ka long i ever changing ya, shi, huktan nan ni, huktan haba topic ka chang ngalei topic ni ba, anan ka shu, shi o, haba health topic ngai, e ka han, Health, the real family wealth, chi i ni ba, ngalei topic ka. Chi ni health na, i chi ma, long chi chi, mali sha mai gai jo, na gai jo, department ni ku tui gai jo, ni ha tu the mainly focus gai ni ba. So, pop sha mai gai jo, pa tu thai mali ya, health nang ka ashi, na chau te yo shi la, na chau ni ha ta lai chi ma, health nang ka long i ni ba, aba me kai chi ma, scientist tui, na kai chi sho, policy makers, investors, doctors, ha tui, chu mo ngai advice, ni the, the first approach gai chi, population ka mai ka thau han. Anan ka ni the, na chi ni ha the, ka haba first chi ni target ka han che. Haba policy makers tui yo aim haba ni ka anan ka chi ni. Macham health na ki an cha, automatically women, mother, girls ha the first ni ba anan ka, chi ni haba pang thai yo. Topic lo lo ka, sure ka, ka health topic ko pa i ba. Why? Because mothers are the first healthcare providers. Ya, chin shamai lo ko shamai. Hasi the, na ngai chi paha, lo ko paha, na ngai chi lo ko dun jo, chi first doctor na yang ba. Ni ngai tina ke, na ngai chi sham ni ngai tina ke shi. Ni ka first ni ba. So ni mali ngan nai, ngai chi mali yang nai, ni first, aba first aid shu ba, jong lo shi jeng ka ha, aba ha pai mai nai ba, anan ka, we are the first healthcare providers, healthcare providers, if you are like, you can be a doctor, nurse o gai ni ong ba, ya technician o gai ni ong ba, anan ka, hale bai, ni the, especially pa the bai ba, jo, ni the, ni ha the bai ba, we are the first healthcare providers. Mali sha mai chi ni seminar nang attend gai chi shu chi, hang ni ba, we are the first healthcare providers. Sha mai yo, yes, I am a doctor. Jo, ngalai hapa, ngalai ta, ngalai first jumphung ngai kei ba, hapa ka ngai nok jang so, ngalai sam yam ngai ba, ana ka with this thought ya, hapa, oh, ngai ya, I'm the first healthcare provider, hapa thought, jine mong tang tu ba, hapa topic pa ngai tai sa. Jine health, which yan jang yampum maiba haba pain ba. Yes, yampum maiba haba yo health haba, we can say that, but kalau juga WHO, World Health Organization, haba i jumphung i, i biya health haba define ngai biya, health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely the absence of disease or infirmity. Ya, haba definition ke biya, health, yampum maiba, jijak ma yampum maiba ya, yampum maiba haba ya, jine phai ketung ba, haba nisi ba haba mon na gai, sijo jine mental, jine counselor i ba gai, jine jude mong tang i siya ba, haba jine mental jo social well-being, social well-being i jine, jin lo ba lai, family ma sende ba makai na, shai shap ma, neighbors jin yo bi da, na gai jo, ap tu le, na gai jo, jine social gathering ka tu ma sende ba makai na, haba ka social, jine social life ba makai na, haba all, haba kok jam, jine yampum, jine mental, so jine social well-being, haba jing si nyu jang, healthy sinya i, i ni ba, according to haba definition a. Aji so, jini haba definition hisab, kage jima healthy person na, hardly jong kan gai ya, ya, yampum ketung ba nisi jo han nai, muktu kungsha ma nyung jong. Jo muktu kungsha ma si jo hane, sende ba social life a si na ma nyung jong. Ni man na lo, ni na ai jini na ke difficult person si gai si nyung ba hana ka. Haba definition hisab kage jima. Phai ka tung ba mon na ka, tung ba nisi ba haba mon na gai jo. Mental and social well-being sinya. Man is a complete being, ji jo, ya, sinya, a complete being. Ka ni jin na ke ni, bu ke dai, jine phai mon na gai jo, la ang ju dai. Yo la yo, agree gai ku gai, haba ka health ji ba. Hana ka, haba health ji, haba jan ni na ki. Tung ba ni ji ba haba mon na gai jo, ha ka sha ka ma e da ba. With this understanding, jini haba ngai few points ta tamen ba, hada ba ngai sha. Ngai three points tamen ba, jini social life, mental well-being. First ka, eat healthy. Haba point ka a si elaborate na da yan, a si ni na da yan, jini ka ma ni ngai ba, fondant ka da, ha ni ngan jini ni ba, so jini yo ki ko advice gai ni ma, ha ta si, jini ki advice gai ni ma, na ba point a si elaborate na gai, so just a reminder gai si so, ha na hi, maybe one of you yo, na ni ni yo, jima, yo ki yo, ha ni na na to ni ni ba. Jini ha ing ha ko, ing broadly, lam jam ni ba, ka energy gong suk na ha yin, haba la ya, jini nuk, jo, nyai kai, ati, ha ta, haba category ni ba, jo proteins, jine yang ku grow gai hu ba, long hu ba, haba ha yin category ni ba, la ya jo picture ni gai, nya, ama, ha ta ni ba, jo, jam ba bu ka, jine glow foods, ji ba vitamins and minerals. Ha vitamins and minerals haba ya, a si large quantity, long in na ni ba ha jo, jine ha in ka hao, ni wan gong gong. Haba ta main ka si pa ju ung jo, ha ta ni ba. Ha pa jine hin, ni nga na lam jam, energy giving, body building and vitamins and minerals. Jini nukshong ka, ama nukshong ka, ja, long i colorful, ya, lam an mani ni ba, nako ni ba, ho ni ba, pachukong chukong ni ba, fruits, yung o ni ba, chinei nükshupa, hage yuan bong bong. Colorful, ya. Meke chima, nutrition, dietitian hage, ya. The more colorful your plate is, the more vitamins. Ya. Chini, nük, ikata, mon ha chima, ale, kamai mi chong kan. Ajo, nük, hau, salad, boil. Okay. Kamai lam en mani ha je, ale more value, more nutrition ji ni ha ni ba. So, aba eat healthy ke, ya, last evening ke ham pungai mami sustainable agriculture haba ke ham chin ke, e pungai seasonal fruits and vegetables haba ke chin focus gai ja, ya, alu, ong, at the market daily dang ko da ha ya, in jam do, ajo season ke dang ko hau wi lai. Every season there is something to eat, ya. Haba season ke pe yo na dang ni chin ni ba, jo lam mu pa tang ni ba, hau wi lai lai jo, jo ong jo lai jo, ha nang chin ni seasonal, season ke dang ko, aba pa jo ong jo ka ba, ha an chin ni ba, habit gai sha. Nei gai chima, jumbo ngai haba, heba ke, jumbo ngai value, jumbo ngai nutrition haba, ba, loki rich quantity ke ni ja. So, example, moko ong je hai pe te, chin ni ya ba season, jo season ni ba ke ha je, an time ke dang ya ba ya, mass production ni, malika pe te grow gai ba ha ni ba, jo chin ni local lai ka ai ko na gai jo local vendors lai ko seasonal fruits and vegetables ka ba ha jo, chin ni yang kung ka, mai bi ni ke she, ni ba. Jo eat healthy lai, yung. Chin ni yung chang chin ngan. We all know, chin boi ni ngai ba yung ni ngan che, chin boi ni ngai ba cho. Why drink water chima, kari ga mai ngan, o yung ni chima kari na ka mo kan. Haba ba ang chin ni hanga, yang kung ga mai ngan yung ga ai. Water is the medium of transport, ya. Chin ni yung ni yang ni yung mai. Shin tai po, teng shin tai kan ya. It means, so, shin o, long i ni mai. Haba, teng shin kan chin ni chin cho ko pe yung ni ba so, chin ni skin ha to dry, so, min ngai shi dehydration, faint ngai ko kai so, wang nu ko kai nu ni ba ha nang chin ni Yung, water is the medium of transport for the body. Aba chin ni, there is no replacement for water. Yung ka replace kai yung shi ba chin ni kala yung ba, juice yung ba, aba yo yung lam, ajo yung, sorry, yung mai yung ba, aba chin ni haba ka, ba ba yo chin ni replace na kai ba. So, ni ba, second point, first point na eat healthy ya ba. Ba, chin point ni, we have a rough idea, ha nang na shi elaborate na ngai ba ni. Second point ya, know your status. Ya, chin ni WhatsApp status shi ni jo. Aba status, me ga shi ya, o, bini mo wa sha na ga, ta yu ge le ni, ha ga de yu ge shi chin ni aba, mi ga ni nga na ga shi, shi bu ga ni ba, ja, chin ni yo. Chin ni ya, yang kung ko status ni ngai ni wan ki, aba status me ang, je, very common, ya, chin ni blood pressure, blood sugar, so ni ha ka gai shi ya, hemoglobin, i ka yu ko lam ba hemoglobin, long chi chin ni ngai, jong ko na ba, so again, very common thyroid hormone level, chin ni i ka yu ko, so breast cancer screening, chin ni jo ovarian cancer screening, ha ni ba, jo men gai shi, blood pressure, blood sugar, so hemoglobin, chin ni haba ni ngai wan gong gong. So haba ya, not only ni ha de shin mon de kai. So chin pa ha de shin ha de bai, ko pa ha de shin wo, chin ni pressure mi shi gang ni de ni de kai, ni de last year de bai, ni de gang bai bai de kai. Latest chin ni, sha nga, chin ni government hospital tu yo haba ga yan tu everything is free. Free ni ba lo shu na ga yan. Government ni haba facility shu na ga chin ni haba use ga yan kong kong na ga chin ni. Na ga i tok ko mi shi ga chin ni ni yo ni chi ni ni wan kong kong sha ta da ni yo. Tok mai, chini, akai, remember gai ni kute, aba, chini blood pressure ni ngai ni wan, aba, asin shong ni, ni ba, kute shosha, aba, blood sugar, ya, chini, i ka chini, level ka chini, ha ni ngai ni wan, long i shong ni gai, me na ka, i ka ang chini, gai chima, complication long ni gai ni ba. Malam je, nara je tung je, yo hana chini, aba blood sugar ni ngai ni wan gong gong, aba blood sugar o, Malaysia mai free ka test gai ni ba. So ni hada especially hemoglobin, aba chini i ka hemoglobin aba ya protein i ni ba, aba chini i ka, chini i ya hak chini ba jom, aba color hak ko ya, hemoglobin, aba isu ni ba i hak ya, aja haba yo, chini i ka machine nya ha ni ngai ni wan gong gong. Lai i gong yang ni ba, yang ni wan i ka ni ba chini ya, Old Testament ka, the life is in the blood chini ba. Aja, aba science yo agree gai ni ba. How does it agree chini ba? Chini no he ba, oxygen haba ba hemoglobin ka bind gai ni ba. So, chini ngal he ba, aba oxygen a, malitai nya chima i ka, hemoglobin nyu ba, aba iso chini ka, yang nyu shu ba, aba umai chini, yang nyu nyu chong, ana ka, aba hemoglobin level o ni ngai ni wan go, me ka chima, ni hada la ba, mostly, mani kom si nyu ni ba, chaba kom si nyu chima, ni hada ka, example, tired yo, long i nyo, bukai na je pawila we, long i nyo mi shang ba, aba science ni ba, hana na chini, chini hemoglobin level ni na yuan, so, ali ba ka thyroid hormone, aba yo chini, ni ma chini ba, aba yo chini, yang pun ka gam ko, ni, hormone ni ba, aba thyroid hormone ni na yuan, me ka chima, aba a chini je, ko chini je, ni hada sham yang ko he ba ka chima, nang no ko ki mo ni ba, na ka chi so treatment da ya ba, ba complicate gai ni ba, na ka chi ni, thyroid hormone ha, level ha do ni na, na bo bo. So number 5 kia, screening, chi ni screening a long ni shin na gai ni ba, foreign country ko ya, yearly, na ka chi after every 5 years, screening gai ni ba, a jo, private Malaysia hana na ya facility ani ba, hana na chi ni gai chi ma, we can always go and chi ni screen gai ba. Me na ka ba, breast cancer, ni hada ka number one cancer ni ba, so cervical cancer, womb ka cancer na ko ha ba ya, womb, nau shu ka cancer a pa ba number ni, chi common ni ko na ko, screening ha to Malaysia private hospital sha ani ba, slowly government hospital yo pe kan chi lam ni ba. So, mali chi ni, lumbu mali ku bong da, very common chi ni, long i commonly use gai ba mali lam ni ba, antibiotic and painkiller. Ya, ha ba ya, chi ba wi ni ni ba, painkiller a, tang i ba ba ha ba nang mali, shang chi na tang chi, bong ka tang chi, na ka tang, shaman na ka tang chi ha ba mali, ha ba tang ba maya nang ba ha ba mali, lam ba. So antibiotic, chi ni ampicillin, amoxicillin ni ba ha da antibiotic na. Hada chi ni abuse gai ba ya. Abuse gai ba matlab, doctor in na yang ni chi ni, shakai hak ba, haba long i ko man. Hangmai ya mali ya, doctor in na yang ni ya, pharmacy yo, mi shu an bong bong. Hangmai mali ya, mali ya ki ya, an jo chi ni he ba, malai gai jo haba practice na gai ni ba, chi ni haba ya, haba ya gai jo pharmacy yo, mi shu ni ba. Jo hangmai mali ya, an doctor prescribe na ngai chi mali yo ni shu an bong bong. Hana na chi ni mali ha ko yam ya. Na mai ko ka ha ba mali ha ko ni ka jang ni che ta ni sha ko tu ta ba chi ni kushi ka ni ba. Every medicine has a side effect. Yo, mali ya shi na ki ko de jong ka na side effect ka shi jong ba. Chini ka tung ba mai ba haba ang nya tai ba ka dai side effect ka kum tai ba. Ka jo haba chini kushi ka haba mali haba yam ya chini ha ai ni chi ba haba chini discontinue kai sha ne kai ja. Especially antibiotic. No, ngai haba ka long i ngai emphasize kai ni ba. Antibiotic haba mali ya long i mai ba mali na yo. I take it as a gift from God. Ya ka ang i shinyak ka mai ba kin mali mai dok shu ya antibiotic khum ko khum iba. Why? Because haba mali ya, chinai yampung mai long iba haba ka attack kai ni ba. Lubang mali kai chuma, chinai i ka chumpung i nang lubang kai balance kai ni ba, chu antibiotic kai chuma, chumpung i haba the germs, haba ka chumpung i attack kai ni ba, long ka, chinai yampung ka yupun long haba ka attack kai ni ba, nang ka, haba mali ya hah cha, tong i chini improve, hah e changes kai ba chini ni ba cho. Haba mali ya show catch point ka, hah chuma, haba full course chini hah ngong ko. Haba mali research kai ba da, chumpung i, haba long shi, da ba show mali shi, da chumpung i haba long i ya, mg chu wong machik nani ke ji chumpung i haba. Scientist ke study kai tu ko nang to, mali haba. Hana ya, ni chamo na anyu ni ba, ni, once a day. So hana ya, ni ke ni ba, ni nga. So hana ya, ni ke cham ba, ni nga ji han, haba. Lo lo ni ba, hana ka chini, haba mali, kushi ke shaka ya ba, haba yam ya ke ni ma tok sha. So, chinai mali shamai nu kudo, mali chamai application tima, patient ko, haba na jang am, achi shaktu, she haba advice time ko long important. Ing na jang jo ba, ing na te issue tu. Haba na kaya, this is very bad, yo. Na nga ya ka, na nga ya, lang lang haba full course ni shi jo, so ni shi ok jo. Na ngi ni ya, ni ba, ni chama, ni shaka te, haba. Jo, ha, o do yo, haba. Ni chama shaktu i ba na ko si, ni chama o ba, ha shaka, haba discipline ga no ko. Me ga i chama chini, haba antibiotic ga ha, I think 1-2 days ko changes pe da ni ba, tung ko mai da ni ba. Ana ka chini ka ko si tung ko mai da ni de je, chini discontinue kai ni ba, jo, haba long ba chini yam tung ko ni ba, haba kamai ni di lai ni ba. So next time nen tung cha, so haba same mali ha cha, haba nen ka action na kai ni ba, haba resistance develop kai lai ni ba. Ana ka chini mali, main ka shi ni bu ya haba mali chang shi ha, so under the doctor's prescription ha an che, i bu ni ba. So chini hale ni bu da pressure mali na kai cha, sugar shi ni ka haba mali lifetime ha pato shi ni mok ba, chini haba mali, haba mali shamai pe chini ni mama mali ha ya, chini ni ni, chini ba amu ka ni, ba condition ka ni la shama. Ni u chima, at least, ni haba mali, yo, haba le man, so mg, ni mg mi shi ha ya, haba ba ni ni. Yo, nang i man exactly haba amlodipine, nang i nifedipine, nang i ne ok jo, nang i in your own way, nang i remember kai le, doctor mi di pin, nang i bu jo, nang i kota kota lo i jo ba, ning lang an jo, o, pin i bu ba ya, nang i han i pin, chi, pin i han i pin, chi, ning lang an jo, chi ni ba ma ni an, nang i ni chi chang a ba ni, ni ai shu to to le, haba spread na kai ni ko, chini, mali haba, mali man, ni ka shun na mg, so masi ka shi hap tu iba, 1 month na ka life te, haba man ni man bong bong. So, cham ba bu ka, tobacco, haba ngayon, haba topic prepare kai bai te, so, haba Pangthai, whole conference ka hing sha, ni nam tuk sha iya te yong put te yong haba ni, haba ka chi shan te shan te ibu ka ai, ana ko, haba topic ka chi shi kai la shan te ibu ka, tobacco, haba ya sha nga, social menace kai chi ni ba, chini mali hah ko to, chini tong i ni nalam ko, hale te ba jo, tobacco hah ko hah to, siya ka social menace kai chi ni ba. First ka ba, chini, actually, before going in detail, tobacco main ya je it's a plant. Haba ya phen lak ni ba, a je haba ya Portuguese, ami India le, shu chupu ngai gift yu bu ga ai. Chumpung i sheiba plant ne ai. Ajo chini sha haba tobacco plant de chini haba tobacco products ni tak ni tak bai. What are different forms of tobacco products ijima? Hadi ba picture yo. Khaini, cigar, cigarette. Kamai nga from mitha supari till mouth freshener yo. And all forms of tobacco. So tobacco haba ya, ha chima addictive kai lai ba. Chini ha kai bai ba me kai jo, ale ba nicotine. Chini haba tobacco topic actually boring ai ni mo pa nyo, but I cannot help it. Nyo haba anu go bong, ya, aku ni ngan go bong haba, cha, chine uni buke ending e pa ya nang, ya, haba anu go bong, aku ngan ni tu anu go bong. Haba tobacco ale me ga chini nu tu unya, na ga chini tu oknya chima, nicotine ni ba ale haba chine brain chine shuye, haba, brain dopamine. Hin hak je mai ye feel gai ka den ya, haba dopamine, haba neurotransmitter na haba dopamine haba release gai ba chine shuye. Ha ha na ka sha na, next time mo ha, ya, next time mo ha je, ha ai haba chini tu tu ba. Mani ha ko to same. Mani ha je chungbung ko shuye, haba dopamine release gai ba. Haba chungbung i long ya haba dopamine long release gai ba chungbung feel good, ya. Chini feel good, yo chungbung i mai ye high ga yun ba. Haba dopamine luku luku mali gam ba na haba dopamine yun ba. Chini haba market e tang ba, chini haba Shikhar, Talab, khaini, Rajnigandha, ha kere new ba ha thang yo. Chini ning ana, ning hada e ta dan sa, yo, ning gai bai chini ning ana jo, acetone, hada nail polish remover ni ba, jo, arsenic or rat poison chini, ibu tu ga jo ba haba, hada mali yo, om si yung a chini cigar ta ba bai. Haba tobacco ha po mai, every part of the body. Yamdung kamai ka affect gai ba yun ba, brain, oral cavity, chine lungs, heart, mungtang, pancreas, kidney, ha kamai ka affect gai ba yun ba. So, chini hap ni ma na second hand smoke ni ya. Piri, chini hap long si chini hap si ya, cho chini na chini neighbours tu hap cha, chini hap tu ma ko haba, chini tu chima ba, chini ko ka passive smoker si ba. Chini na cho chini haba o si ba, chini yo inhale gai ko cho ma na ko chini no ha paisa pai le ba. Cho ha ba yo equal, chu bung ni chu mi tu cho, cho chini ni tu cho ha effect ba same yo ni ba, passive smoker, cho men gai cho ha si tu ba effect gai ni ba. Sha mai chini pa tu tu cho, family kam mai tin dang ko ba. Cho niu de ha nei smoke gai chima, nao niu bak, pregnancy bak smoke gai chima, ha bo defects tang, defects gai ha bo ni ba. A de ha ni lak in pun de gai pun gai, niu ni sa all proven ya, haba de prove gai pun de ni ba, ha na de am ni ting hu niu ni se na gai, haba ni mai ma ha he ko, cho chini haba ko continue gai chima, chino ha he a. So, third hand, jang as passive second hand smoke, mo na gai third hand smoke. Haba ni ke chini sha mai piri hu tu ba, niu che ne ko tu ri, tu ma ko ha mo na gai cho haba le smoke, ocean. Chini curtain, na gai che remote control, ha tu yo, ocean de haba mani ba. Niu tani ba residue yo, haba i cho ha si tu tu gai. Yo, haba ha si tu ga effect gai ko niu ba, ha na ga third hand smoke. Ha na ga shamai ko niu ko tu a niu chima, Singchilo ma tu haba ilan, nga ai shamai chuma, ma rumon boli kai tu nga ai cho, even the shamai yu ko curtains, ashati ya, nga ai cho plastic instruments ha tu ko contaminate kai tu ba, haba i cho, chine ha ko tu nau tu effect kai tu, chum ko yo indirectly smoke kai tu ba, haba tu ba. Tobacco is now the world's leading single agent of death. Ya, sa nga ka ro ni ka tobacco number 1 ki tian agent ka. Chini ini ba, ya, first picture ka chini healthy lungs, tu haba healthy, chole ni ba bua oshi tu smokers la, shojam ba bua cancer la, ba bua ma lungs. Chini picture ini ma ya, haba picture ma chini ma. Jo, ma shi le kite. Picture memory ni long strong ni kute yo, ma ha i kute amu ni remember kai ni mo no, ma jo, haba picture memory is very important ya, ma shi le kite. Haba ya, kami tobacco hak kanan tun man yo. Jo haba ya, India le, mi bo na ngai, pak bo na ngai, tun mai ma. Ha tun ba, chin Naga amu tin da ngai, gi man tu long ni ma noksa jo chin na, ji sensitive kai ni ngai, noksa ni sia ke, yu ba chin Naga ma na chin, u ma mai noksa mo chin ba. Jo chin Naga amu kai tun ba ma na, yu ba very common. Ngai yo i te, yo. Ha ne ma ya, nyam nyam shi ni ba, ha nga te, ham ti shi ni ba, ha nga te. Chini, ngai ya, ngai kia ba ti na na pa ya, ha cho na ba, na ba ni ngai. No one is an excuse, yo. Tobacco haba le company, even in their product. Chun mo ngai ba, amu ni shikar e, ka ba re, mo shang re, yang chong kan. Consumption of tobacco is injurious, but chuma ngai tu ni ba, like smoking is injurious to health. Chuma ngai, they have already done their part. Chuma ngai part tu tu. Sa na ha na, na ba consumer to lak ni ba ha na chini haba Chin dong ko ma nyo. Oropharyngeal cancer, ya. Ahin hi bak, amu ngai bak sum ni bak ngai na. Amu ngai bak ba, ha, adu bak, you should know the severity. Ya, amu ngai bak ba, ai, ya, tu ngai na mai ang siya ba, amu ngai kai ni ngai ba. Ngai ba, mai si express na kai, amu ngai siya, picture tu ba, amu ngai ba, convince kai tu, you know. Ai, ha, jema, ha, jema, ngai nyu je, ha, bai, ngai te, lau je, ya, jo, yo, ngai beauty, haba, je, ya. Hagai bu pha ya, yong ya, tang a, yong. Leg ulcers are caused by tobacco in the world, haba Rajnigandha shikar ha de in the world, lam tar je, ba ti ya tar, haba i, jinai, blood vessels i lam haba pun tu tu ba, so sha nga i chine haba la ta re na ka ba i gangrene, ulcer da ya. Sha nga ba la ta yak ta kan no na ba, we cannot save it, ya. Chini chang picture tu i ko kai. Yo, haba ma, haba tin. Chini continue kai chima. Yo, yo, taman. Yo, haba ya ngai exception ni chini ngai. Haba ya, yo, yo, taman ngai kai. Haba chini haba shikar, talak, ale lam, kaba umai tini ba, hanang ka. I mean, exception ni ba, nishi ba. Haba continue kai chima, taman. Nasopharyngeal cancer, yo, show me the two. Ato weight cancer, Nagaland highest si ba, latest report ka. Nagaland highest, mi kei chi man chin pa haba, tobacco hap pa ba. Sha, chini shai pa shikar, tala pa da hap pa ba long ni ba. Pa ha da mon na, ni ha da mon na ba. Sha ma ha shi teo yo a ni. Yo wa ko, an ba ni ha shi teo yo shai ni. Ana da, ngan ni a ni social menace ke ya. Tin le gai le ke, tobacco hap le, yo chini shikar shai, shikar le ya, yo shikar pa long ni kong le shikar, tin le gai le ke. Mali gai chi ma, phei kong chini jo. Ana ke chini drugs hap le ya long ni different, long ni high wa ke, te ni ba jo, tobacco, shikar hap yo, tin nga. Jo, mali hap pa ai, dopamine, chini shu ni ke release gai ni jo, shikar hap pa yo, dopamine release gai ni jo. Just that, drugs ya large quantity, jo shikar ya in small quantity. Ha mo no difference ni ba, ha nan to chili, aba, hap pa. Ai, cha ma long ni ka ta ba ni tu ok ni. Che in ba shu na long ni na. Ya long mo cha lo na ba lo. Ya, aba ya ba ni. We can do anything. Ya, aba willpower ba ni ngai ba pa ya long ba. Ngai ni tu ok ni cha ba chili ni ya ba. Tu ok kan. Jo, aba topic i ya ngai ni, i mai i bai shi ba ta ma ya, i mai i ni shi ta ba as a doctor, as a healthcare provider i bai shi pang lang shi ba. Le bai ko am ko everyone, both male and female, ang mai le pang lang shi ba. Long ni ngai ngai ka pung li. Tui bak ka, jam ni bak ka. Nya kwe tiki, punya long ni innocent, miyong ni nyang, ajo shikar ba shai ni ko ki ba. Miyong ni nyang matlab educational ni ko gai. Jo, ha ha ni ki hai ni ko gai. Ajo punya ba ye. Ngalei chu na bo nyu shi bini a, shong ai bu kai, shi bini lei bo kai, ha ni bu kai, teng ngai yong na kai, shi ngai shong ai bu kai chu, a shi kai, ba shang ai shi mang ka bu ke, shi pai bu kai, a shi bini lei history a shi ngai ngai ha ni lai, ha ni pai ni shi. Bini around 23, 4 years ni ba. A shi ngai kam pu mi shi ka pa, a shi ma Naga mi sung jam ne bu ga te, bisi te li wi shi. Hindi guru na pare bo shi. Yo, puni ta kong ne yo. It means ha ba ya, le ba wang ya bu jong. Aja, puni ko, ai, nanga, nanga i, aba ha, chuma nyu, nanga i chu naga, ani ma. Aba shanga, hajik ka bai bagi, nanga aba shikar ha, bano, shikar ha in bugai, shikar ha, bano, chuma, hajik abo ya, hajik bugai, nyu ha, bano, tang ha. Ana ni aba, tu te, puni mana tama nyam ba, nyam ba, ni nyu nangai, ajo, aba ya, shikar ha, na ka jine aba. Yo, chu, aba ya, natural a color ro hak si nyu ni ba, chu engineer ba, ajo, chini, aba tobacco hak ko mai, aba hard lai ni ba, fibrous lai ni ba, long i gan si lai, aba ho mai chini, chu a ko, kum lai ni ba, ka hajik ka, aba ja na ka, ina ka ito, last ina ka, okay, ja na, operation ngai ma na ka jinya ma ya na ba condition le ngai ba na. Puni ko ngai shu ba puni lo ko receive bai ba. Ngai ni ni ko. Ini kai shi ko iku na jin lo. Tu tu kan na ngai a mai ni chi ma shi puni ko le rai ba. Ni wa sho after some few weeks, nya ni bai ba. So, puni aba same ang. Aba nya, ngai chu ka, a chi ka ni sa ngai chu na ka, chi so. Puni ko mi chu puni ang ka. So, haba last time bai ba. Haba nya ni ko ni chi ngai ti, bai ti ko na ti la ni. A chi puni, ale na ko, puni ngai bai ti ko na ko. Tei tu bai, ngai ya nang i bai ngai ha ni. Che, ana mong chi, to be proud ngai ke ba, ana ngai ai, mai ti ke. Ngai sister ke nga, same, discontinue ngai chi, mai dai kan, che. Ngai long ngai nu ba, lu go ni ba. Pa che ya ha nai, shi mi yong to ha nai, to same case ho te cho. Ana mai shi ngai receive bai, o ka ba, patient tu ta kan, che, puni lai, a ngai tu ta kan, ngai tu ta ba. Mission pe, so sha ngai tu pe shin yo. Long yu pe ni ba, especially ni ha ta, yo sha ba, ji ni ha ta ka me shai pe, ni ha ta knowledge ni yo ni sha ba. Hau hau shi, yo, yung yung je, mana hau shi pe na ji, hau shi pe yung ne shi pe complain kai, a ka mo jum bong history ya ji ma, a ba shi ka ha ba ni ai, a na ba ji ni, ha le pe ni ba, a mo ni ha ai ni ji ma, a ba. Pangthai, Pangthai, thai women ka tu tu. Request of na rai an yo, tu tu te. Tin gam mei ka, am bong ni regret rai ji ma, useless yo. Jo, tin na le tam ji ma, treatment o long ni expensive yo, ji ni ni ba. Ji ni ju ba cancer la jo. Haba, ji ni economic o long ni haba. Ji ni mo ko long ni shu da ni ba, ha na ji ni haba. Tutukan, o ngai shi ni ha, ta mi ngai tutukan ni shi ha, am bong ni decision make ya den. So, to ko le ni ba, ni ba long ni ya. To ko le. Mai haba conference ya. There are some few things on my personal thing, ngai ni nga ko na how I am blessed. Ngai yung ya chi ngai every time ngai lam learn ngai ni siya pa. This time ngai learn ngai ya. Chiu ba tu tu, mai ba na gai. Or, chiu ba i tu, mai ba na gai. Yeah. Speak the truth or do, okay, do the right thing, okay, yeah. Chiu shi tu kan, ka mai ka please gai, yeah. Mai ba tu ma. Ka mai approve na gai ni ko chong. Chiu ba tu kan ha ba mai ha learn gai sa ni ba. Especially ha ba mai, ko lau chong president encourage gai ba ha ba long receive gai ni ba. So, ni ba ko ki ya, ni ha ta, ko chong. Together we can do it. Ji ne ha ba topic i ba, ha ba yo mai long ni. Yes, we know we can do it, but in a very different way na understand gai sa ni ba. Friend ka ki friend ka encourage gai ya, yo, ni ha ni puni le friend ka appreciate gai ya, so, ji na ni ji ni ha ka appreciate gai ya, ji ni, ni ha ki, ka ki ka, not each other's weakness, but each other's strength. Te ni te ba na rai, la e te ba na rai, ha ba ni ha ya ka te ba na rai ba, encouraging mai ba mo ni ya, ha ba ni ngai ni sa ni ba. So, to ka lai ka lai ing ngai te ba encourage gai ba, ha ba. Chin i ba, to be ko, ha ba ta ngai friendly, friendly, long si chin ni ha ni pi, chin ni chin ni yo, ni ha ta yo, ba ta yo, ha na ka le pe ni ko chin ni, ba ta pu ta, a pu ta, hai ni ba, hai ni, ha na, a pu na, tu te chin ni picture ta i ba, a ba tin ta chin ta na ba ya, ni chin ba, chin ni ha tu a long ko, okay, a pu na, ha na le, presentation chu i ba, chin pa ka mi wan. Ngan ami hong lamai yo tu kai. Chin ni yung ya ku ni chin shu pa mai de da yang mai la ye. Yang ku mai shi ha na. Nong in thai pa ka yung ku kan pa ka mi ni ngai yang ku ni ya ni ma. Sang na do, so chin kapsan ai lai han. Kapsan number 7 yung ku kai. Sang yan ku shi lo han yung ya, ku ni lai yung ya. Chini pang buk buk hai pa sia ta si ka chini speakers ada Hongnyula President ni mo ta mo mai ka unit pa buk President ni mo ta Hongnyula mai ka sini pa shong pa Pangthai ka GNU ka committee members ka pa mai nu ka ikha ka Ching chang kuku haba kaya council chairman ni mo ta, kapchan lam ta olo haba kaya ko wai ni to sia ho. Lam ka sing so ba kaya. Ching chang kuku council chairman ni mo ta, umai pa. Atui ka mi yo kuku, kau shulong, nung lam mo so mi yo kuku. Mai shi kuku sa umai ni pa, ampa ka mo mai pa, shong pa ka tang ni pa. Sia, to ai sia ya lan sia tu yo mi i kai de ba. Alang mau, chin pung i, hi ba long i da ne sia to, ko tap chan ba sang to, ko tap chan ba to kai ba ha to. Chin pung i hi ba ma ni mo ding da ai. Mong mai ka da chin pung da ne, chin pung i ma long i da ai ya na chin ai si. U bao, ne lai tai tam de si song ba, kum ba ha tam ni ba, chin ha ba. Sia na ai ba, ha chin to ka ha tan ni ba. Ha de so chin ni. Sini ha ba conference ai ba. So, kampung ali ang de kampung nga ba ko chin so. Ha ba sini thai ke chin thai han. Ha di ba ka so. Nyai nya chin ai di ka ha de chin ai Hongnyula. Chin ai ya ya ba. Moi ki ma sang ka chin pung thai so ba moi ma. Kut kai han de sa ma sai. Long ni ha ba kai ha. Yang han sa amai han ang sia yang ai ti han. Mong kulo te ne long ni mong mai ni kai. Mai si le te ada ang ko salam. Mai kai ne ti le long te ne thap ta kan na ni ba na. Ang ko la mai si le tin ba ha sing lo lo ai. Yang ni ko ti ne Hongnyula te ne ko pai sa sa. Ang ko personally ko ko kai ha Hongnyula ko mai ang ko le le. Salam ni ja te se le sa to ba. Ko le tin ba to. Alai to, ka kapchan, kei an video ko kei, Pangthai ka pang, Yongnyah Hongnyula, Dimapur mi ba, hana ka. Chung bu wi mo kei ba, kapchan ka, pang ai so, mo kei chap ai so, mo kei ko ba yan pang kan sang a se, ha ba ka mai Dimapur, yun in ang ka, la ai so ni ba. O maship ung yang kanen. Hi ung ang ni chini ku bai dan ba. Shong ba Yongnyah Hongnyula Pangthai sia tam dai ba. Nado i mui ka hang Pangthai shi lai shi. Hi bak mai chin pa i, i lai ku man, ha da chin pa shong ku ni hang shi lai shi. Chin ai shang ka gang ka ko bai ni da sama. Ang ku ya nai nai shi lo. Nang ai pa ha ba ka. Yongnyah Hongnyula amai pang pa salam ha i ja nai. Ang hong ai pa ha ba mai ko hong ai, ang hong ko hong ko ta mai, ha ba chu shu ta mai nei han, ha ba ya nung ko mu hi mang ba, nung ai pa ha i hong ko ta mai nang ba nung ha ba chu shu ta mai nei dok ta ba, ha nang ba, Yongnyah kung ni nang ba ba ha le, ka gam ha chi bang ba hong mai ba salam ha ba. Nado hi, ha ba, i han. Dai han, chung shang, ha ba kaya, city, town, village, local local, ha ni kan ba, chung shu ya mai dai chung lo, ha ba Yongnyah chung shu de be yong ni, ha ba lang ai, ni, chi dai ya, ha de ai, ha ba kaya, chang, Hanang ga, shu nyi de gai du, na gai jo, shao Jinphung yi kha de gai jo. Haba gangpung nga ang bai ga, na ngai yang nyu, nga nai yang nyu, nyong ai lei. Haba jing shu lei shao, bok han jing gai shi, Jinphung ngai lak ta, lak nyong phi lei nyu ba. Kaphu thu te e dang ai, shini ngai lei lak ta, lak nyong phi lei u shi nyu ba. Haba nga lei kaphu mai de shao, gangpung nga ang de shao, ni ba kaphu bang thai ko na ma lei o kha shi gai shi. Tao mi mu hi man shi ma, shai jini haba gai ko han, ha de shao ni ba kaphu ga shao jini man ni shuai. Nung do i haba kapchan shi gai shi, jini jen ba gi ko bai dan de ke, ka ga mi hi ba yang nyu ba mu hi man ai jini ok ba dang ai ok de ke, hanang ga jini. Ni ba kaphu ga man ge shuai, bok sha, chang ba kaphu ga jinai convener, ha de jinai president, ha de shao unit lo lo ga nyu ba president, ha de shao office bearers de, hong kong mi ya ai de manang ga, haba kapchan ko shu ga mai ok ba dang bai, hanang ga Jinphung shi ga shao yang nyu nyu ai bok sha, ani ba kaphu ga shao, haba ga ya, Jinphung lei han, shao ai lang ga, ko sidi dam, a mi mi lei yang shi ga, chang mai yang nyu nyu shai ko han, ani ba kaphu, nga ba kaphu ga shao jini. Dai, kong di ko khan, hanang ga, Jinphung ngi shi, haba yung na jing shu ga, women pastors ga, churches lo lo wai, city lo lo wai, ti ko, ham an shi ni ha de shao, secular lam ga, officer ga lo mi ni ge, shao mi jing lei Jinphung ga mu hi man ba, haba ga shao, lo mi mu hi man tang ku da Jinphung yo ga lei ba sha tang mai ga lei o ha jing lei shi. Jinphung mu hi man ka ni ka gai ni shi ma she. Jinphung ni haba. Nang i ni mai hi mai, nang i jang shi mu hi man ba nang ga, hang kong a pi pi lei yan lai pi yang nyu thu, lei shim ga shoi lam ga tuwai hang i ma pau di shi wi, yang nyu mai, shang ba hang i haba bang kai mai shi ta ba ko ga nang ga man di lo ba shuai. Ngoi kan hi ba kang ba no ha kai pu ni mai nang i mu hi ma shi. Conference Planning Committee tu, Chiang Mai lam leh ngai, Halai State